Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Fakamua, kua liuaki atu ai e tau malolō he Fono Ekepule, ke fakatutala mo e hakahaka e tau hokotaki tupe mo e tau fatifatiaga tupe he matakau Niue Philatelic and Numismatic Corporation, ke he fakahuhuiaga he matafakatufono, kua talia ki ai e Fono Ekepule ke he fono he Aho Lotu he faahi tapu kua mole. Hanei e tau vala tala ia, ti pihia foki mo e tau vala tala ke he falu a tau kupu pulega kua tuku ai ke he fono. Ko e matafakatufono kua fai magaaho he fakatali ke huhui, kua fakamooli ai ke he Fono Ekepule he Aho Lotu he faahi tapu kua mole. Ko e matafakatufono nei lagoia ai e tau hokotaki tupe mo e tau fatifatiaga tupe he matakau fale siteme he motu, po ke Niue Philatelic and Numismatic Corporation. Kua talia ki ai e Fono Ekepule ke he totouaga fakamua, ke ua aki mo e tolu aki, ke talia e tonuhia he Fono Ekepule, ke totou mo e hakahaka ai e tau hokotaki tupe mo e tau fatifatiaga tupe he matakau nei. Ko e tau tonuhia nei he Fono Ekepule ne uta kehe ai mai he matafakatufono nei he tau 2011, kua liu eke ai mo matafakatufono he tau magaaho nei. Lalafi atu ke he fakahuiaga nei, ke malikiti hake e numela he tau tutaki ke he matakau board he Niue Philatelic and Numismatic Corporation mai he tokotolu ke he tokofā. Kua lalafi atu ki ai e Lilifu Palemia ke he board, ke ua aki ko e Ikipule ke he faahi he tupe he motu, ko ia ke tolu aki ko e Tohi Kupu he faahi tanaki tupe, mo e ke fā aki ko e Pulotu Loea mai he Fakatufono. Loga atu foki e tau kupu pulega kua fakatutala ki ai e tau lilifu ke he Fono Ekepule. Hanei falu a tau kupu pulega kua talia ki ai e tau ekepule. Ko e kupu pulega he lilifu Ekepule Motu ko Terry Coe, ke ole ke he Fakatufono, ke fai onoonoaga ke he fatifatiaga tupe foou, ke malikiti hake e tupe tama, ke lagomatai e tau mamatua, ha kua tokoluga tuai e tau totogi mo e lalahi e tau totogi ke he tau magaaho nei, ke lata ia mo e tau momoui leveki. Kua talia ki ai he tokologa he tau ekepule, 11 ne talia mo e tokotolu ne nākai talia. Talahau ai e tau ekepule kua talia mo e omoi e kupu pulega nei, kua lata tuai ni ke malikiti hake e tupe tama, ha kua tau uka lahi e tau koloa ke he tau magaaho nei. Kua lauia lahi e tau magafaoa ne tokologa e tau fanau o aoga. Mo e kua nākai lata e 80 tālā he 3 e mahina ke he tau magaaho nei, ke lagomatai ke he tau totogi he tau tapulu aoga he tau fanau ha kua tau uka ai. Ko lautolu ne nākai omoi ke he kupu pulega, pehē a lautolu, talia a lautolu ke he tau kakano, kua lata ke malikiti, ka e onoono ke he tuaga he tau tupe he Fakatufono ke he tau magaaho nei, to lalafi atu foki ke he kavega, ke he pepa tupe he Fakatufono, mo e malikiti hake e tau tupe molea ke he fatifatiaga tupe, ko e deficit he Fakatufono. Taha foki e kupu pulega kua talia ki ai he Fono Ekepule, ko e kupu pulega mai he ekepule ha Tamakautoga ko e lilifu ko Ricky Muiaki Makani, ke fakatū e komiti fifili pauaki, special committee, he Fono Ekepule, ke kitekite fakatonu mo e fakamahao ni ke he tau faahi gahua nei, ko e faahi gahua moua mo e fakafano fekau Telecom Niue, mo e faahi fakapuloa BCN. Kua talia ai tokofitu e ekepule, mo e tokolima e ekepule ne nākai talia ke he kupu pulega nei. Iloa ai ko e lā ia e mena pehē nei kua tupu, ke fakahoko he Fono Ekepule e tauteaga ke kamata e taha komiti he Fono Ekepule ke onoono mo e hakahaka e tau puhala gahua he tau faahi gahua fakatufono. Nākai mahino foki e tau kakano ati manako ai ke taute pihia. Talahau manatu e takitaki he Board of Directors he faahi fakapuloa, mo e taliaaga haana mo e matakau fakapuloa ke he tauteaga nei. Mo e manako ke gahua auloa, mo e kau fakalataha mo e tau lilifu he Fono Ekepule, ke he tau puhala gahua ke he faahi fakapuloa. Talahau mai e tau ofisa gahua he Fale Fono, nākai la fai tohi fakatokaaga gahua, terms of reference, he magaaho nei, ka e kua amanaki ke talaga e tohi nei mo e kumi ai e tau lilifu mo e tau tagata ke eke mo tau tutaki ke he komiti nei. Nākai la iloa foki e tau magaaho kua amanaki ke kamata ai e tau gahua po ke tauteaga nei. Fai kupu pulega foki kua tuku atu ai ke he Fono Ekepule, ka e nākai talia ki ai e tau lilifu. Tuga e kupu pulega mai he Ekepule Motu ko e lilifu ko Terry Coe, ke he Ikipule he faahi gahua fakapuloa, ke tauteute e tau fakaakoaga ma e tau takitaki gahua he faahi gahua, ke onoono ai ke he tuaga he tau polokalame ne kua nākai talia, po ke tau polokalame kua nākai hagahaga mitaki ke onoono ki ai, pihia foki ke he tau polokalame kua liu fatiaki. Kua nākai talia ai he Fono Ekepule e kupu pulega nei he lilifu ko Terry Coe. Kua fakailoa ai he Ikipule he faahi fakapuloa ko e lilifu Palemia ko Dalton Tagelagi, ko e tumau ni e Fakatufono ke lagomatai atu ke he tau gahua he faahi fakapuloa, tuga fa mahani. Mo e hane fai kumi puhala foki ke he faahi gahua nei, ke moua tupe foki, mo e fua ni e lautolu falu a tau gahua mo e tau tupe fakamole ke lata ia mo e falu a tau gahua he faahi fakapuloa. Talahau e Palemia, ko e afi foki ne vela, mo e aofia ai e tau poko gahua he faahi gahua fakapuloa, kua lauia ai e tau fakaholoaga he faahi gahua nei. Ko e tau malona kua molea ai e 1 e miliona e tau tālā ke liu ke fakafoou e tau poko ia, mo e tau koloa ke fakagahua ai e faahi gahua fakapuloa tuga ke he tau magaaho to tupu ai e lekua nei. Taha foki e kupu pulega ne nākai kautū, ko e kupu pulega mai he Ekepule ha Mutalau, ko e lilifu ko Makasiau Ioane. Ko e kupu pulega ke he Fakatufono, ke fakamanou hifo e malolō he matafakatufono ke tui e tau pulou puipui moui, ka fakaholo ai e tau pasikala afi, ke fakatātā a lautolu ne fakaholo e tau pasikala afi ka nākai tui e pulou nei, ka o atu ai ke he tau fenoga takai he faahi tapu hololoa. Nākai talia ki ai e tau lilifu he Fono Ekepule ke he kupu pulega nei, mo e pehē a lautolu, kua nākai talia ko e tau gahua he tau ekepule ke talaga e tau matafakatufono ke puipui e tau momoui tagata, nākai kua lata he tau ekepule ke moumou e tau matafakatufono ia. Kua nākai fai poko atā ke he matakavi fafati he Fakatufono ki Homofiti, ke lata mo e tau pasese ke nonofo puipui ki ai. Mo e kua malikiti hake foki e tau numela he tau kaina, kua fakaatā ai ke nonofo puipui e tau pasese, ka liliu mai ai ke he motu. Hanei e tau vala tala ia. Kua fakamooli ai he tau ofisa Fakatufono, kua nākai fai poko atā ke he tau fale tali fenoga, kua fafati ai he Fakatufono i Homofiti, ke nonofo puipui ki ai e tau pasese ka liliu mai ke he motu. Pehē a lautolu ko e nākai fai poko atā he tau magaaho nei, ato hoko ai ke he lotoga he mahina ha Iulai. Pehē e tau ofisa Fakatufono, ka amanaki falu e tau tagata he motu ke o fenoga ki Niu Silani, kua lata ke matutaki atu ki a lautolu ke iloa e tuaga ke he tau poko, mo e tau tauteaga ke nonofo puipui ka liliu mai ai a lautolu ke he motu. Iloa ai foki kua malikiti hake e tau numela i a lautolu kua talia ai ke nonofo puipui ke he a lautolu ni a tau loto kaina. Pehē mai e tau ofisa he faahi tau lekua tupu fakaofo, ko e vakalele he magaaho nei, kua amanaki ai ke tokofitu e tau kaina kua talia ai ke nonofo puipui falu a tau pasese ki ai. Malikiti hake mai he tau vakalele kua mole. Kua fa hūhū foki falu, ne kua manako ke nonofo puipui ke he tau kaina, ha ko e tau fifiliaga kua nākai tatai ai. Pehē falu mo e tau hūhū ha lautolu ke he tau tonuhia he tau tagata ke nonofo puipui ke he haana ni a kaina. Ha kua iloa ai, ko e ha ha i ai falu maaga, kua nākai talia ke fai tagata ke nonofo puipui ke he tau loto kaina he tau maaga ia. Nākai fai fakailoaaga foki mai he Fakatufono, ko e fai fale tali fenoga foki kua amanaki po kua mautali ke lalafi atu ki ai, ke lata ia mo e tau pasese ka liliu mai ke he motu, ke lalafi atu ke he fale ko Matavai i Homofiti, ne 10 ni e poko ke he matakavi ia. Kua talia ai he Fono Kapeneta ke he fonoaga ha lautolu he Aho Tuloto he faahi tapu kua mole, ke liu onoono mo e huhui ai e taha matafakatufono ma e tau tagata o mai mo e o atu he motu, Immigration Act 2011. Kua amanaki ai foki ke lalafi atu ki ai falu lā matafakatufono, ke fakamahino aki e tau fakatufono, ke lata ia mo e tau tagata kua o mai, mo e tau tagata kua o atu ai mai he motu nei. Kua moua mai ai e taha fakailoaaga mai he Fakatufono, ke he ofisa he Iki Pule ma e faahi gahua nei, ko e lilifu ko Crossley Tatui, kua pehē ai e Iki Pule, ko e kakano ati liu ai ke onoono mo e huhui e matafakatufono nei ke he tau puhala gahua he faahi gahua nei, ke fakamahino mo e mailoga e tau gahua mo e tau tonuhia he tau ofisa fakatufono, tau tonuhia ha lautolu kua eke ai mo tau sponsors, ko e tau tagata motu kehe, ko e tau matakau takitaki maaga, ko e gahua he tau faahi fakafiliaga, ti pihia mo e matapatu fakatufono. Kua lalafi atu foki e tau manatu he Iki Pule hagaao ia ke he tuaga he tau tagata motu kehe, kua o mai ai ke gahua, ke he tau gahua he motu, kua mahuiga lahi ke he tau fakaholoaga gahua fakalaulahi he fakatufono mo e motu. Talahau ai e takitaki ofisa ma e tau tagata o mai mo e o atu he motu ko Kim Ray Vaha, kua kitia ki ai e tokologa e tau manatu nākai fiafia, kua fakakite ai mo e tuku atu ai ke he ofisa nei mai he tau tagata tuga e tau sponsors, tau mau koloa, tau tagata motu kehe, ti pihia mo e tokologa e tau tagata he motu. Ko e amanakiaga nei, ke liliu ke onoono mo e fakahui e tau fakatufono, ke iloa mahino e tau tonuhia he tau tagata, ke iloa e tau puhala kua lata ke fakagahua, ke moua e mafola mo e mitaki ke he tau puhala gahua he faahi gahua ma e tau tagata o mai mo e o atu he motu, Immigration. Talahau mai e tau ofisa he fakatufono ke he tuaga he tau fale foou kua talaga ai ke he tau magaaho nei. Ko e fale hila foou kua holo mitaki ai e tau fakaholoaga ia, ti pihia foki mo e fale fono foou kua hoko ai ke he tau vala ke fakaotioti ai he tau magaaho nei. Hanei e tau vala tala ia. Ko e tau gahua ke he fale hila foou kua talaga ai ke he fonua nā i Tuila, kua fitā ni a lautolu he kamata talaga ki ai. Pehē mai a Felicia Talagi, ko e takitaki he faahi gahua Project Management Coordination Unit, lahi e fiafia haana ke he tau gahua mo e holo mitaki ke he tau magaaho fafati. Kua amanaki atu ke mau maopoopo e fale hila foou nei ke he kuata fakamua he tau foou 2022. Pehē mai foki a Felicia Talagi, fiafia foki haana ke he matagahua ke he fale fono foou ki Halamahaga, kua gahua atu ki ai e kautaha DTB. Pete ni he tō tua e tau gahua ke maopoopo ha ko e tau gagao kelea kua lauia ai he lalolagi, ati mule ai e tau gahua nei ke fakamaopoopo ki ai. Ka e ha ia ne gahua fakamakamaka ki ai e tau fānau gahua, kua gahua a lautolu ke fakakatoatoa e tau mena ki loto he fale he magaaho nei, mo e amanaki ke mau maopoopo ke he kuata ke tolu aki he tau nei, to hoko e mahina Oketopa he tau nei. Pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Tuku atu e tau manatu fakaaue ki a Fiafia Alana Rex, ke he haana lagomataiaga mai ke he faahi gahua fakapuloa, mo e ha mautolu a matakau, ke lagomatai ai ke tuku atu e tau vala tala nei, he tau magaaho kua mole, ne kua nākai nofo ai au ke he motu. To liu ni ke matutaki mo e tau vala tala tutupu ke he afiafi Tuloto faka-Peritania. Nonofo ā mo e monuina e pō.